अच्छा, हमर जोन छत्तीसगढ़िया अंदाज हे, हमर जोन छालीवुड के अगर जन्मदाता जो है मनु नायक जी, जोन हमर कहि देबे संदेश के बहुत सुंदर पहल करिस हवय, वो हमर जन्मदात्री हमर छालीवुड के। वो एक दौर रिहिस हवय जेमा सब, मतलब ओमा कमाई त नहीं होइस हे, लेकिन एक नींव पत्थर साबित होइस हे। काबर कि छत्तीसगढ़िया ला अगर पहचान अगर सिनेमा जगत में दिस हे तो मनु नायक जी हे। जी, जी। ओला हमन ओकर कतको भी हमन नाम गावन, कतको भी फेम देन, लेकिन ओकर आशीर्वाद, हमर गुरुजन हे, है ना? तो हमर आज छालीवुड अगर फूलत फलत हे तो वही सियान मन के बदौलत, है ना? तो अग्रिम बधाई अउ देवत हन एकर सेती, काबर कि अगर मैं अपन व्यक्तिगत अगर मत देना चाहत हौं सर जी, तो मोर छइयां भुइयां के बाद अगर सुपर डुपर फिल्म निकलत हे तो ये ले चलहूं अपन दुआर। बहुत बड़ी बात है। मैं भी खुद एक कॉमेडियन, मैं खुद मुंबई रहि के आय हंव, हैदराबाद रहि के आय हंव, मैं डेब्यू करना चाहत हंव। नहीं, देखे नहीं हंव, मैं खाली ट्रेलर देखे हंव, पोस्टर देखे हंव। मैं अपन काम धाम ला छोड़ के अपन, मैं भी, मोर नाम मनोज निषाद हे, लेकिन मैं अपन नाम भी रखे हंव सीजी यशराज विनायक। अपन प्रोड्यूसर, मैं सपना देखौं, सपना देखे में पैसा नहीं लगे सर, है ना? आप मन सपना देखेव, मुंबई गेव, मुंबई में सपना पूरा करके यहाँ आयेव अउ छा गेव। सपना भी पूरा नहीं होइस सर। अरे सपना कभी, सपना मिलथे जरूर, पूरा नहीं होय। बोले जाथे कि सपना बताय नहीं जाय, लेकिन फिर भी कहाँ जाना हे कुछ सोचत हे। हमन एक सीढ़ी बना दे हन। चलना आप सब मन ला हे, हाथ मिल के चलना हे। हाथ पकड़ के और आगे बढ़ाना हे, एक सोच लेके चलो। मतलब कुल मिला के सर मन के सपना तबे पूरा होही जब सब्बो छत्तीसगढ़िया मन एकजुट होही। तो सर ला जिहाँ जाना हे, देश जाना हे, विदेश जाना हे, का छत्तीसगढ़ के प्रचार प्रसार तबे होही जब का एक चेहरा चेंज हे भइया। तो स्टारडम सर के पास हे। नहीं, सबसे बेहतरीन चीज हे, देखो हमन मोर यार सुपरस्टार, घरौंदा जैसे फिल्म मन के प्रमोशन करेन, साथी रे करेन, लेकिन एमा एक चीज बहुत अच्छा लगिस हे, हृदय छुए वाला बात लगिस हे, काबर कि एमा जतका भी कलाकार हे, न्यू फेस हे, न्यू एक्सपेरिमेंट हे और ताबड़तोड़ मेहनत हे। काबर, मेहनत रंग लाथे। मेहनत रंग लाथे। आदमी आज हमर अनुज शर्मा सर के जो पिक्चर चलिस हे, मन कुरैशी सर के पिक्चर चलत हे, वो नाम के नाम से चलत हे, मेहनत के नाम से नहीं। अगर मेहनत हे तो सब हे। पसीना रंग लाथे सर, चेहरा रंग नहीं लावे। मैं ये कहना चाहता हूँ, आज हमर अभिनेत्री ला जानत हवे, का नाम से जानत हे, तहूँ जानत हस, मोहनी। लेकिन मोहनी करे से पहिली एला पता नहीं रिहिस कि मैं ले चलहूं अपन दुआर के पिक्चर के हीरोइन बनहूं। सच बोलत हौं कि नहीं? नहीं, नहीं, ओकर से पता पहले नहीं। तो ये भी नहीं पता था कि मोहनी करे से पहले, हाँ, कैसे? वो जर्नी, मोहनी वाला जर्नी बता दे मैडम तू। कड़ी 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 जुड़थे, एक कड़ी से दूसरी कड़ी जुड़थे। तो सबसे पहले मैं मॉडलिंग करे रहेंव, ओकर बाद एक पहली गाना पंजाबी करे रहेंव, जेकर ला ज्यादा लोग नहीं जाने। फिर डोरी करे रहेंव, डोरी से ज्यादा एक्सपोजर मिले हे। फिर डोरी से मोहनी मिल गे और मोहनी से ले चलहूं अपन दुआरी आ गे। अब देखो, आप मन पिक्चर तो करे, आप दुनों सर मन ला, मैडम मन ला, मैं तो एक ही चीज बोलहूं, आप मन पिक्चर तो कर डारे हो, है ना, मेहनत तो कर डारे हो। अब जरूरत आहे, भले पिक्चर के नाम रख दे, ले चलहूं अपन घर दुआरी, तो घर दुआरी से निकाल के तुमन लावत हो काला, 500 नोट ला। तो भले तुम पिक्चर बना, लेकिन अब उही बोरी भर भर के लेगहू अपन घर दुआरी काला, नोट के बंडल। ये मतलब हमर एक कॉमेडियन अंदाज हे, मतलब शुभकामना देवत हन, है ना? तो हाँ, ये हे। अब ये हिट ला हमेशा याद रखो कि ये हिट नहीं हे, पिक्चर सुपर हिट हे भाई। ब्लॉकबस्टर हे। हाँ, सच में बोलत हंव। अगर मोर छइयां भुइयां चलिस हवय, ओकर बाद मया पिक्चर चलिस हवय, लेकिन ओकर दौर भी नहाक गे। लेकिन अब नया दौर जोन सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बस ऐसे नहीं हे कि मेहनत बस एकरे सेती नहीं करेन हमन कि ये पिक्चर हिट हो जाए, और मेहनत सब करथें, कोई भी ऐसे नहीं, बिना मेहनत के नहीं करे। देखिए, हर पिक्चर चाहे कैसे भी बनाए वो, वो तो ऑडियंस के ऊपर रथे, लेकिन मेहनत करथें। और ये फिल्म इतनी सी बस नहीं बने कि ये हिट होए, एक दौर चले, चल, मान लिया ज्यादा ज्यादा 6 महीना चलही, 5 महीना चलही, 4 महीना, ताले फिर वही शुरू। नहीं, नहीं, एक चीज, नहीं, आप मन ला रोकना चाहूं ये चीज में। देखो, मेहनत मैं भी करत हंव, कैमरा धर के खड़े हंव, मैं भी मेहनत करत हंव। आप मन बोलत हो, मेहनत लगत हे। मेहनत वो चीज के नहीं हे। आज के हमर कलाकार मन है ना, एक दूसरे के नकल करत हें। ऐसे है ना, नकल मत करो ना जी, जो चीज हे वही प्रस्तुत करो। नेचुरल रहो। एक्सपेरिमेंट नया करो। हाँ, वो तो सही बात हे। लेकिन नकल करो, नकल के लिए भी अकल करो, लेकिन जोरदार मेहनत करो। ई सोच से बने कि एकर से अगर बाकी सब जो फिल्म मेकर्स हे बड़े-बड़े हे, काफी अच्छा हे, ओमन भी अउ एकर से प्रोत्साहन लेके, एकर से सीख तो नहीं, सब जानथें कैसे करना हे। सीखे के कोई उमर नहीं हे। हाँ, लेकिन एक अब से यहाँ ले एक लगे कि हाँ, नहीं, छत्तीसगढ़ में भी भाई कुछ हे। नहीं, ये चीज मैं बोलना चाहत हंव, एक समय हमन मुंह ताकत रहेन बॉलीवुड के, एक समय मुंह ताकत रहेन टॉलीवुड के। आज छालीवुड हे ना, काकरो मोहताज नहीं हे। अगर मोहताज हे तो मेहनत के।